E hoa here mā, ʻia ora na tātou teie mahana. ʻOaʻoa nei te ʻāʻau i te paraparau faʻahou atu i mua ia ʻoutou i teie mahana. Nō reira, te vāhi tei reira ʻoutou i te ʻāpeʻeraʻa mai, e ʻoutou atoʻa tē mātau noa i teie faʻanahoraʻa, fāriʻi mai i tō mātou nei tāpaʻo aroha. ʻEita rā ʻoutou e nehenehe e niuniu mai, nō te mea mea faʻaharuharu ia teie tuhaʻa. ʻĀreʻa rā ʻoutou tē ʻāpeʻe mai nā niʻa i te rēni natirara, i rāpae au aʻe ia Pōrīnetia, ʻaore rā i roto nei ia Pōrīnetia, fāriʻi mai i tō mātou nei tāpaʻo aroha, e nehenehe ʻoutou e pāpaʻi mai i tō ʻoutou nei mau manaʻo. ʻUa ineine hoʻi ia te pupu o te haʻapaʻo pitopito i te pāhono atu i tō ʻoutou nei mau manaʻo i muri mai. Nō reira, ʻa fāriʻi mai i te aroha o te Atua nā roto i te mana o te Vārua ʻo tē faʻatae atu i niʻa ia ʻoutou. E ʻia nehenehe te Vārua Maitaʻi ʻia tauturu mai ia ʻoutou i te māramaramaraʻa i te mau parau e vauvauhia atu i mua ia ʻoutou nā te tāvini o te Atua. Te tāvini o te Atua ʻo tē manaʻohia mai nō teie tuhaʻa, ʻoia ia tō tātou ʻorometua noho mai te motu mai nō Tikehau. ʻIa ora na, ʻorometua. ʻIa ora na maitaʻi roa, tuahine Adeline, māuruuru i te fārereiraʻa i teie mahana ʻāpī, māuruuru i te Atua te hōroʻa faʻahouraʻa mai i teie taime nō tātou, ʻia nehenehe tātou e tuatāpapa ʻāmui i te parau a te Atua. Māuruuru atoʻa i tō tātou taeaʻe Mauna, tē haʻapaʻo ra i tā tātou pitopito, nō te tere maitaʻiraʻa o tā tātou haʻapūrororaʻa nō teie taime nei. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. Nā tō tātou ʻorometua faʻahou ā e pūʻohu mai ia tātou i te pure nō tā tātou nei tuatāpaparaʻa. Pure tātou i te Atua. Māuruuru i tō mātou Metua here, nō tā ʻoe parau tā mātou e hohora nei. Tē ani nei mātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻia arataʻi mātou i roto i te tuatāpaparaʻa. ʻIa nehenehe ʻoe e faʻaʻite ia mātou i te mau rēni rarahi, e te manaʻo tumu tā ʻoe hinaʻaro ra, ʻia tāpeʻahia mai nō mātou i teie mahana nei. Arataʻi mātou i roto i te tuatāpaparaʻa, fāriʻi aroha ʻoe ia mātou, e tāmā i tō mātou ʻino nā roto i te iʻoa moʻa o Ietu. ʻĀmene. E au mau hoa here, ʻoutou tē ʻāpeʻe mai nei i teie faʻanahoraʻa, faʻahaʻamanaʻohia atu ra tā tātou nei tumu parau nō teie hepetoma, ʻoia ia, ʻIa māramarama i te mau tūtia. E tā tātou ʻīrava tumu nō teie hepetoma atoʻa, i roto i te ʻApotarupo, pene 5 ʻīrava 9, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa: ʻUa hīmene iho rātou i te hīmene ʻāpī, i te nā-ʻō-raʻa ē, e au ʻoe ʻia rave i te puta, e ʻia vāhi i te mau tāpaʻo tāʻati ra. I taparahihia hoʻi ʻoe, e ʻua hoʻo ʻoe ia mātou ʻei taʻata nō te Atua, i tō ʻoe iho na toto, nō roto i te mau ʻōpū atoʻa, e te mau reo atoʻa, e te mau nūnaʻa atoʻa, e te mau fenua atoʻa. Tā tātou upoʻo parau i tuatāpapa mai inanahi ra, ʻo tā tō tātou ʻorometua e review mai, ʻoia ia i niʻa i te toto o te mau puaʻatoro, e te mau puaʻaniho. Māuruuru, ʻorometua. Māuruuru maitaʻi, tā tātou tuatāpaparaʻa i te mahana inanahi nei, tē faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou te ʻāpaparaʻa a Paulo i niʻa i te parau nō te tereraʻa o te pupuraʻa tūtia. Tā te ʻāti Iuta i mātau maitaʻi, tāna i ora maitaʻi mai i roto i tōna ʻāʻau, e tāna atoʻa i aupuru maitaʻi mai te mea ra e faufaʻa tumu teie nāna. I roto rā i te hōʻē taime, tē tae mai nei, parau paʻi ia tātou ē, ʻua tae hōʻē taime ʻua faʻateatea. ʻEre, ʻua faʻateatea ia rātou. Tei terā manaʻo tā Paulo e parau ra ē, taeraʻa mai te mea mau, terā tōna auraʻa ʻo Ietu Metia. ʻAita atu ra te parau nō te toto o te mau puaʻatoro, e te mau puaʻaniho, e faʻaʻore faʻahou i te hara. Teie nei, e au atoʻa ra tātou i ʻite, tō rātou terā oraraʻa faʻaroʻo i terā tau, faʻaʻiteraʻa faʻaroʻo terā nā rātou. Nō te mea, hōʻē teie o te mau rāveʻa tā te Atua i vaiiho i roto i tōna nūnaʻa i terā tau, nō te paraparau ia rātou, nō te mea hoʻi ē, te upoʻo o te taʻata o te Atua i te tahi mau taime nā, e moʻehia ana. Teie nei ʻōpuaraʻa ia a te Atua, e vaiiho mai paʻi te tahi mau ʻohipa e ʻitehia i te mata taʻata. Faʻaʻite ia rātou ē, ʻia nā ʻō na ʻoutou, terā te tāpaʻo. ʻIa nā ʻō na ʻoutou, terā te ʻitehia. Teie nei ʻua mātau maitaʻi teie nūnaʻa. Te pupu taʻatoʻa o te Atua i terā tau tei ora maitaʻi i roto i te tereraʻa o te pupuraʻa tūtia. ʻIa tae mai rā i te tau Paulo, tē nā ʻō ra Paulo ē, te mau taeaʻe ia e faʻatupu i te peʻapeʻa i teie mahana. ʻUa oti, ʻua oti terā. ʻĀ, ʻaita hoʻi te tahi pae e fāriʻi maitaʻi roa i terā parau, nō te mea ʻua tau mai te fāʻiraʻa faʻaroʻo i teie ʻohipa. Teie nei, teie ia tā Paulo e hinaʻaro e faʻaitoito ia rātou. Terā i orahia mai tō tātou mau hui tupuna, tei raro aʻe ia i te taipe, tei raro aʻe ia i te ata. Terā mau mea i te haereraʻa mai, ʻua faʻaea ʻōna i te taime tei niʻa Ietu i te tātauro. Teie nei, haʻapiʻiraʻa rahi atoʻa terā nō tātou. ʻAita e vāhi ʻino ra i roto i te parau o te taipe, i roto i te ora i orahia mai e te hui tupuna i raro aʻe i terā. ʻIa tae mai rā te mea mau, ʻia ʻite ia tātou ē, te faʻahopeʻaraʻa o teie mau toto i maniʻi i roto i te tētene i te faufaʻa tahito, e hōhoʻa ia te reira nō te parau tiʻa a te Atua, nō te aroha faito ʻore o te Atua, tei ineine roa i te faʻaʻore i te hara a te taʻata, mai te peu ē, e fāʻi te taʻata, mai te peu ē, e ʻite te taʻata i tōna hape. Nehenehe ia e parau tātou ē, e ʻāpī ia te aroha o te Atua i niʻa ia tātou, nehenehe ia te aroha o te Atua e tomo mai i roto i tō tātou ʻāʻau, nō te mea ʻua fāriʻi ia tātou. E teie huru raveraʻa nā roto i te toto o te puaʻatoro e te pinia māmoe, e te puaʻaniho, e hōhoʻa anaʻe te reira nō te mea mau, te auraʻa, te taeraʻa mai o Ietu. Teie nei, e au atoʻa ra ia tātou ʻia māramarama, i roto i te faʻahiʻoraʻa o teie mau parau pinia māmoe, teie mau puaʻatoro, teie mau puaʻaniho, teie mau ʻanimara viʻiviʻi ʻore o tei pūpūhia e tūtia, ʻa tahi, te haʻapiʻiraʻa mātāmua tā tātou e tāpeʻa mai, te hōhoʻa te reira o te ʻatiraʻa o te mau taʻata o te Atua i terā tau, e te Atua. ʻA piti, i haʻapāpū atoʻa mai ia rātou ē, nā teie ʻanimara viʻiviʻi ʻore, nā teie pinia māmoe, nā teie puaʻatoro, nā teie puaʻaniho e amo i tā ʻoe hara. ʻA toru, mea faufaʻa atoʻa nō tātou ʻia māramarama ē, ʻia tae i te taime e pūpū ai ʻoe i terā ʻanimara ʻei tūtia, nā ʻoe iho e hiʻo i roto i tōna mata, e nā ʻoe iho hoʻi e haʻapohe iāna. Teie nei, tē haʻapiʻi noa mai ra ia te reira ia tātou ē, te oraraʻa terā i orahia mai, terā te mau haʻapiʻiraʻa rarahi e vai ra i roto i te parau nō te toto o te puaʻaniho, e tō te puaʻatoro, e tō te pinia māmoe. Te manaʻo rahi ra e vai ra i roto i te parau, ʻua hinaʻaro te Atua e haʻapāpū i terā mau taʻata i terā mahana, terā nūnaʻa tāna i māʻiti, ʻia nehenehe rātou ʻia ʻite ē, te faito rahi tā te auraro ʻore, tā te ʻōfatiraʻa i te ture a te Atua i taʻitaʻi ia tātou. Te vāhi tāna i amo ia tātou, e au te toto ʻia maniʻi. E tītau te ture i te toto. E tītau te ture i te hōʻē hoʻo. E tītau te toto i te ʻōfatiraʻa ture. Nā, tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, e ʻere hōʻē ʻohipa naʻinaʻi. E au te pohe ʻia haere mai, e au rā te toto ʻia maniʻi. Teie nei, te manaʻo rahi e vai ra i ʻō nei, nō te mea ʻua maniʻi te toto o te puaʻatoro, ʻia hiʻo ʻoe i roto i tōna mata, nāna e amo i tā ʻoe hara. Faʻahaʻamanaʻo atoʻa mai ra ia ʻoe, tē tuʻu ra ʻoe i tō ʻoe tiʻaturi i roto i teie ʻanimara ē, hōhoʻa teie nō te mea mau e tae mai. Teie nei, nō tātou i teie mahana, ʻua pohe Ietu, te ʻārenio mau a te Atua, i niʻa i te tātauro, te uiraʻa e ui, tē māramarama ra ānei rā tātou i te teimaha o tā te hara e rave nei, ʻua riro ānei te tūtia tā Ietu Metia i rave i niʻa i te tātauro, ʻei faʻaitoitoraʻa iāʻu, ʻei faʻaitoitoraʻa ia ʻoe, ʻei faʻaitoitoraʻa ia tātou pāʻatoʻa, ʻia ʻore tātou ʻia huri tua faʻahou ia tātou i te Atua, ʻia ʻore tātou ʻia faʻaruʻe faʻahou i te Atua. Nō te mea terā te tumu rahi i pohe ai Ietu i niʻa i te tātauro. Nō te faʻahoʻi mai te taʻata i te Metua ra. Teie nei, nō te faʻahoʻi mai te taʻata i te Atua Metua ra, e au ia te hōʻē faʻanahoraʻa, tei parauhia te ʻōpuaraʻa o te faʻaoraraʻa. I roto i te ʻōpuaraʻa o te faʻaoraraʻa, ʻua vaiiho mai te Atua i te reira i roto i te tereraʻa o te pūpūraʻa tūtia i roto i te tētene. Nō reira, i reira tātou e māramarama ai, e ʻere te hōʻē ʻohipa naʻinaʻi teie, i haʻamau ai te Atua i te ʻōpua faʻaoraraʻa, nō te faʻahoʻi ia tātou iāna ra. Nā roto ia Ietu Metia. E ʻia māramarama tātou i te mau tītauraʻa, te mau taʻahiraʻa i hōroʻahia mai, e mau mea terā e tūraʻi ia tātou i te parauraʻa ē, ʻā, ʻua ravaʻi paha terā. ʻAtīrā, ʻeiaha paha e onoono faʻahou ā. Nō te mea, tō tātou huru, ʻite noa e tātou ē, ʻua pohe Ietu, ʻua maniʻi tōna toto, ē, teie nei rā, te uiraʻa e ui, terā paʻi ʻohipa tāna i rave i niʻa i te tātauro, tē mana noa ra ānei ʻōna i roto i tōʻu oraraʻa i te mau mahana atoʻa? Nehenehe ānei au e faʻaʻite, tē tupu ra terā i roto i tōʻu oraraʻa? ʻAore rā tē riro noa ra ʻei peu, ʻite noa e tātou ē, ʻua pohe, ʻua tiʻa mai, ʻua reva i niʻa i te raʻi, e hoʻi faʻahou mai. Nō reira, ʻia nehenehe te Atua e tauturu ia tātou, i roto i te māramarama o te parau o te toto o te puaʻatoro e tō te puaʻaniho, tē vai ra te hōʻē i muri mai. ʻIa nehenehe rā te Atua e tauturu ia tātou, nā roto i terā rāveʻa i ʻōpuahia e faʻahoʻi i te taʻata i te Atua ra. Terā ia tōna auraʻa. I roto i te pohe o te tātauro o te Metia, i niʻa i te rāʻau tārava i Tarivari. Tē riro ānei te reira ei rāveʻa e tūraʻi ia tātou, e ʻore tātou e faʻaruʻe faʻahou i te Atua? E rāveʻa ānei te reira, e riro ia tātou e faʻarahi atu ai tō tātou aroha, tō tātou here iāna? E rahi atu ānei tō tātou hinaʻaro i te peʻe iāna? Rahi atu ānei tō tātou faʻaroʻo i te auraro i tāna parau? Nā te taʻata tātaʻitahi te reira e pāhono i roto i tōna oraraʻa, e te mea tāna e ʻite ra i tā te Atua faʻatupuraʻa i roto i tōna oraraʻa. Terā ia te tahi mau manaʻo tē manaʻohia mai nō teie taime. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. ʻO here mā, tā tātou upoʻo parau nō teie mahana, ʻoia ia te ʻārenio o te Pāta. Exodo pene 12, ʻīrava 1 tae atu i te 11. Eita rā tātou e taiʻo i te mau ʻīrava atoʻa. E haruharu noa mai tātou i te tahi mau ʻīrava nō te arataʻi ā i tā tātou nei paraparauraʻa. ʻĪrava 1, ʻua parau mai ra Iehova ia Mōte rāua ʻo ʻĀrona, i taua fenua ra ʻo ʻAifiti. ʻO ʻAifiti. Hanaʻo mai tātou i te ʻīrava 3, tē nā ʻō ra, ʻia tae i te 10 o te ruʻi i teie nei marama, e rave te taʻata atoʻa, te metua e tōna atoʻa iho ʻutuāfare ra, i te hōʻē fanauʻa māmoe. E haere tātou i te ʻīrava 5, tē haʻapāpūhia mai ra, ei fanauʻa ʻino ʻore tā ʻoutou, ei oni matahiti 1 ra. E tē nā ʻō ra i te ʻīrava 11, e nā ʻō hoʻi tā ʻoutou ʻamu ʻia ʻamu ra, ʻia tātuahia tō ʻoutou tauupu, e ma te tāmaʻa i niʻa i tō ʻoutou ʻāvae, e tā ʻoutou turutoʻotoʻo i roto i tō ʻoutou rima, e ʻamu ʻoiʻoi hoʻi, nō te mea e ʻōroʻa Pāta ia nā Iehova. ʻOrometua, e aha te tuhaʻa a te māmoe i roto i te ʻōroʻa Pāta? Nō te aha e au i te hōʻē fanauʻa māmoe ʻino ʻore, ei oni matahiti 1? E nō te aha terā faʻaueraʻa, e e aha te tumu terā faʻaueraʻa i te ʻīrava 11? Māuruuru ʻorometua. Māuruuru maitaʻi. I mua i te autā a ʻĪteraʻera, ʻua ʻōpua ra ia te Atua e māʻiti i te hōʻē taʻata, maoti rā ia Mōte. E haere i roto ia ʻAifiti, mea nā reira hoʻi tōna hororaʻa mai rāpae, faʻahoʻi iāna i ʻō, e nehenehe ʻōna e haere ei moihaʻa nā te Atua, nō te haere i tōna nūnaʻa, ʻiriti mai i roto i tā rātou auēraʻa. Te vāhi ʻoaʻoa rā, e te vāhi nehenehe i roto i tā tātou parau nō teie poʻipoʻi. Tē ʻite ra ia tātou ē, hou te Atua e faʻahaere ai i teie pupu taʻata i rāpae i te tītīraʻa o ʻAifiti, e hōhoʻa te reira nō teie ao. Te ʻohipa mātāmua tāna e rave, te tūraʻiraʻa ia i teie nūnaʻa e pūpū i te tūtia. Teie nei ia tāʻu e uiraʻa ē, nō te aha e haʻapaʻo e tere, e aha te faufaʻa o teie ʻārenio i roto i te parau nō teie ʻōroʻa Pāta? Nō te mea teie Pāta, teie ʻārenio e ravehia tōna toto. Paraihia ia te haʻapiʻiraʻa a te Pīpīria, e paraihia i te ʻūputa fare, e paraihia i te teʻa fare. Te vāhi rā tā tātou e haʻamanaʻo maitaʻi. I niʻa iho i terā mau teʻa fare, i niʻa i terā mau ʻōpani fare, tē vai ra te iʻoa o terā mau taʻata e pūhapa ra i roto i terā mau fare, tei niʻa iho i terā mau teʻa fare i te vairaʻa. Teie nei te toto o terā ʻārenio, e paraihia i niʻa iho i terā mau iʻoa, ʻo tei ʻotiʻotihia i niʻa iho. E te reira ʻua ʻite maitaʻi ia tātou ē, te reira iʻoa, e hōhoʻa atoʻa te reira nō te iʻoa o te taʻata tātaʻitahi e fāriʻi i te toto o te ʻārenio mau, maoti rā ʻo Iesu Mesia. ʻO ʻAifiti, e hōhoʻa te reira nō teie ao. Terā ia tōna auraʻa, mea hou te reira faʻarevaraʻa tō rātou i te reira ahiahi Faraire, taua mahana ra. Tei roto i te hora o te pūpūraʻa tūtia, teie nei ʻua faʻaue te Atua ia rātou e rave i te reira ʻohipa. I roto atoʻa i te reira taime, tē ʻite ra tātou ē, mea māramarama maitaʻi te haʻapiʻiraʻa a te Pīpīria, e parau ai tātou ē, te ʻānimara e ravehia, terā ia māmoe 1 matahiti. I roto i te tātararaʻa a te mau taote ʻāti Iuta i te reira parau, hōhoʻa te reira nō te pūai. Nā, hōhoʻa nō te pūai. Hōhoʻa nō terā, parau tātou ē, terā itoito taʻa ʻē, terā ʻieʻie vai ra i roto iāna, terā tāfetafeta ʻore i roto iāna. Parau paʻi tātou ē, te māraʻa i roto i te pae nō te feruriraʻa, te pae i roto i te ʻāʻau. Hinaʻaro ai te Atua e ture i te reira, nō te mea te nātura te reira o Iesu i tōna haereraʻa mai i roto i teie ao. E tē ʻite ra ia tātou ē, tōna toto tei maniʻi i niʻa i te tātauro i Tarivari, e hōhoʻa o te mea mau te reira, i te ʻohipa e ravehia i terā ʻārenio i roto i te Pāta. Parauhia te parau o te pāta, faʻaruʻeraʻa ia ʻĪteraʻera i ʻAifiti, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia rātou i tō rātou faʻatiʻamāraʻahia, nā roto mai i te tītīraʻa a ʻAifiti. Teie mahana tā tātou pāta, maoti rā ʻo te Mesia ïa. ʻUa haere mai te Mesia e faʻatiʻamā ia tātou, teie nei, nā tātou atu ra i teie mahana e faʻaitoito maitaʻi i te oraraʻa i roto i te reira faʻatiʻamāraʻa. E ʻere nō te mea ʻua faʻatiʻamāhia tātou, tā tātou nā ʻō ra, ʻua ʻaufauhia tā ʻoe tārahu, tā ʻoe utuʻa, nā ʻōraʻa ia ʻoe ā, nehenehe ʻoe e ora noa mai tā ʻoe e hinaʻaro, ʻeita ïa mai te reira. Te ʻaufauraʻa a Iesu i tā ʻoe utuʻa, te ʻaufauraʻa a Iesu i tā ʻoe tārahu, te haereraʻa mai a Iesu e pohe nō ʻoe, nō te faʻaʻite ia ʻoe, ia ʻoe hoʻi faʻahou i roto i terā hōʻē oraraʻa. E te reira te fā o te pāta. Faʻahaʻamanaʻoraʻa i te parau o te faʻatiʻamāraʻa. Te haereraʻa mai a Iesu e tātara i te, parau tātou ē, haereraʻa mai a Iesu e tātara i te mana o te pohe, te mana o te ʻino, e haru ra i te taʻata i teie mahana. Teie mahana, parau mau, tē vai noa ra te hara i roto i tō tātou ao, te vāhi ʻoaʻoa rā, tē vai ra Iesu Mesia. Nehenehe ʻōna e tauturu ia tātou nā roto i tōna Vārua Maitaʻi, te faʻatupuraʻa i tōna hinaʻaro. Nō te reira i roto i te Efetia i te pene 6 i te ʻīrava 10 e faʻaea i te ʻīrava 18 e parau ai ʻo Paulo, te pāpaʻi nei, te parau nō te ʻahu hana tamaʻi. Te taʻata e fāriʻi ia Iesu Mesia, mai ia ʻĪteraʻera i fāriʻi i te pāta. Fāriʻi ana te nūnaʻa i terā toto e paraihia ra, te parau a te Pīpīria, ʻua ora ia nūnaʻa, ʻua ora ia ʻutuāfare. Te ʻutuāfare rā ʻaita te toto e paraihia i niʻa i te tiʻafare, te parau a te Pīpīria, e auēraʻa rahi tei faʻaroʻohia. Teie nei haʻapiʻiraʻa rahi atoʻa te reira nō tātou i teie mahana, te taʻata e fāriʻi i te pāta mai i roto i tōna oraraʻa, te taʻata te reira ʻua faʻatiʻamāhia. Terā rā, e au te reira faʻatiʻamāraʻa ʻia orahia, pauroa te mahana, e tae noa atu i te hora e fā mai ai tō tātou Faʻaora, ʻo Iesu Mesia. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Haere ā tātou i mua, tā tātou taiʻoraʻa i teie nei, Korinetia 1, pene 5 ʻīrava 7. E taiʻo atu vau. E teie nei, ʻa tāmā na i te faʻahōpue tahito ra, ʻia riro ʻoutou ei pueʻa ʻāpī, ʻia ʻore te faʻahōpue ia ʻoutou na, ʻo te Mesia hoʻi tā tātou pāta i tāparahihia ïa nā tātou. ʻOrometua, e aha te faʻahōhoʻaraʻa i roto i teie nei ʻīrava, e mea nāfea tō Iesu faʻatupuraʻa i te tāpaʻo nō te ʻārenio o te pāta? Māuruuru. E aha paʻi te manaʻo o Paulo, tā Paulo faʻahitiraʻa i te parau nō te pāta? Teie nei nō te mau taʻata i Korinetia, mātau atoʻa rātou i te faʻaroʻo i terā mau ʻāti Iuta i paraparau ra i te parau o te pāta. ʻIa haere i terā tā Iesu i haere mai e rave. Pāpū roa te manaʻo ā, ʻia haʻapaʻo i roto i terā tā Iesu i haere mai e rave. Faʻahoʻi roa rā i te nūnaʻa i roto i terā ʻohipa i tupu i ʻAifiti. Nā ʻō mai nei Paulo e parau mau, nō roto mai terā, haʻapaʻohia mai e Iesu teie. Tō Iesu haʻapaʻoraʻa mai terā ʻōroʻa pāta, terā tā Paulo parau ra, te pāta mau i teie mahana ra, ʻo Iesu Mesia ïa. Teie nei e aha paʻi tā te reira pāta e nehenehe e faʻatupu mai nō tātou? E taʻa e parau hoʻi ra vau ra. Te pāta i te Faufaʻa Tahito, te ʻiritiraʻa mai ïa ia ʻĪteraʻera mai roto mai ʻAifiti. ʻIritiraʻa mai mai roto mai te tītīraʻa, te tauiraʻa i te oraraʻa, te tauiraʻa i te porōmu, te tauiraʻa i te haereʻa. Teie nei, nō teie mahana, te haʻapiʻi-atoʻa-hia mai ra ia tātou ē, e au te manaʻo o Paulo i te Korinetia 1 pene 5, te pāta mau i teie mahana ra, e hōhoʻa te reira nō te pohe, nō te mea e toru ʻōroʻa i hē mai ia tātou i roto i te Levitiko pene 23. Levitiko pene 23, e ʻite tātou i te parau nō te ʻōroʻa pāta, te ʻōroʻa nō te oho mātāmua, tē vai atoʻa ra te ʻōroʻa nō te pane faʻahōpue ʻore. ʻŌroʻa pāta, ʻōroʻa pane faʻahōpue ʻore, e te ʻōroʻa te oho mātāmua, terā nā e toru ʻōroʻa tā ʻĪteraʻera i haʻapaʻo maitaʻi, tae roa mai i te tau o Ietu, tae mai i te tau o te mau ʻāpōtetoro. Te pāta, e hōhoʻa te reira nō te faʻatātauroraʻahia te Metia. ʻĀreʻa te ʻōroʻa nō te pane faʻahōpue ʻore, e hōhoʻa te reira nō te poheraʻa o te Metia. ʻĀreʻa te parau nō te oho mātāmua, e hōhoʻa te reira nō te parau nō te tiʻa-faʻahou-raʻa. Teie nei, nō tātou i teie mahana, ʻeita e nehenehe e parau i te parau o te tiʻa-faʻahou-raʻa, mai te peu ʻaita te parau o te pohe. ʻEita e nehenehe e parau i te parau o te pohe, mai te peu ʻaita te parau o te faʻatātauroraʻa. I terā nā taʻahiraʻa e toru, nehenehe ia tātou e māramarama maitaʻi i te parau nō te faʻatātauroraʻa, te parau nō te poheraʻa, e te parau nō te tiʻa-faʻahou-raʻa. E terā nā e toru tāpaʻo, terā nā e toru ʻōroʻa i orahia e ʻĪteraʻera, ʻua pūʻohuhia rātou i roto hōʻē ʻōroʻa. E terā ʻōroʻa, ʻua parauhia terā ʻōroʻa, te ʻōroʻa pāpetitoraʻa. Nō reira, hiʻo anaʻe tātou i te taime e pāpetito-anaʻe-hia te taʻata, te taime tē tiʻa ra ʻōna i te pape, i te miti, te hōʻē ʻāpoʻo pape, faʻahaʻamanaʻo mai ra te reira, ʻua faʻatātaurohia ʻōna. Tāmau-anaʻe-hia ʻōna i te pape, faʻahaʻamanaʻo mai ra ʻua pohe Ietu nōna. Faʻatiʻa-anaʻe-hia mai ʻōna, ʻua tiʻa faʻahou mai te Metia nōna. E pauroa te reira mau tāpaʻo, e auraʻa anaʻe tōna. Te uiraʻa rā tā tātou i teie mahana, e aha paʻi tāʻu hiʻoraʻa i te Pāta? Nō faʻahanahana noa nei tō te ao atoʻa i te parau o te Pāta. E ʻere rā ia noa i te hōʻē mahana noa tātou e haʻamanaʻo ai. Nō te mea taiʻo anaʻe tātou i te ture a te Atua, ʻaita e parauhia e haʻamanaʻo i te Pāta. Ture a te Atua, te Exodo pene 20, tē haʻapāpū mai te reira ē, haʻamanaʻo i te mahana tāpati i haʻamoʻahia. Te hitu o te mahana. Pauroa te hopeʻa hepetoma, faʻahaʻamanaʻohia mai tātou, ia tātou e haʻamanaʻo i terā. Te parau nō te Pāta, hōhoʻa te reira nō te faʻatātauroraʻa, te poheraʻa e te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu, e haʻapaʻohia te reira, e haʻamanaʻohia te reira i te taime e hōroʻa ai te hōʻē taʻata i tōna oraraʻa nō te Metia. ʻIa pāpetito-anaʻe-hia te hōʻē taʻata, ʻia fānau-faʻahou-anaʻe-hia hōʻē taʻata i roto i te Metia, hōʻē taʻata te reira ʻua fatu te Pāta iāna, terā tōna auraʻa, ʻua ʻāpī ia Ietu, ʻaita ia Ietu i pauhia. E te reira, e parau rahi tōna, ʻeita paʻi te Pāta e faʻaea noa i terā noa ʻōroʻa. E auraʻa ʻāʻano tōna. E aha te Pāta a Ietu nōʻu i teie mahana? ʻUa riro ānei au i roto i te rima o terā Pāta? ʻUa ʻāpī rānei Ietu? Te reira, nā te taʻata tātaʻitahi te reira e pāhono i roto i tōna oraraʻa. Terā noa te tahi mau manaʻo iti nō teie hora nei, māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Haere ā tātou i mua, Isaia 53, ʻīrava 7 e te 8, e taiʻo atu ai te reira. ʻUa rave-ʻino-hia hoʻi ʻoia, e ʻua faʻahaʻehaʻahia maira, ʻaita rā tōna vaha i parau. I arataʻihia ʻoia mai te fanauʻa māmoe i te taparahiraʻa, e mai te māmoe e māmū i te aro o te feiā i pāoti i tōna huruhuru ra, ʻaita atoʻa tōna vaha i parau. I rave-ʻē-hia ʻoia mā te hāmani ʻino, e mā te haʻavāraʻahia ra, e nō vai tōna uʻi i taua parau. I tāpū-ʻē-hia hoʻi ʻoia i te fenua o te feiā e ora nei, nō te hara a tōʻu ra mau taʻata i tāʻiri-pohe-roa-hia ai ʻoia. ʻOrometua, mea nāfea tō Isaia tātararaʻa i te huru Ietu i mua i te mau haʻamāuiuiraʻa e te pohe? Māuruuru maitaʻi, e reira tātou e ʻite ai ē te Vārua paʻi faʻaurua ia Mōte, e te Vārua i faʻaurua ia Isaia, hōʻē ā Vārua teie. Nō reira, parau anaʻe tātou ai ē tē vai ra te Vārua Maitaʻi ia tātou ra, ʻa ra tē vai ra terā Vārua parau mau e arataʻi ra ia tātou, terā ia tōna auraʻa. E ʻite ia te tahi parau i hōʻē ʻohipa ē rā paʻi. Tē nā ʻō ra paʻi Ietu hōʻē taime, ʻa ra ʻia reva au, e tono mai ai te Vārua faʻaaʻo, te Vārua parau mau, te auraʻa te Vārua Maitaʻi. E ʻita ʻōna e parau i tāna iho, e parau rā ʻōna i tā tei tono mai iāna ra. E i ʻōna i roto i tā Isaia hiʻoraʻa, tē ʻite ra tātou ai ē, ʻaita Isaia e huna ra. ʻAita Isaia e tāhuna ra i te parau tātou ai te tere, e te haereraʻa mai o Ietu, te haere-mātāmua-raʻa mai o Ietu i roto i tō tātou ao. Mai te mea ra i ʻonei tē hinaʻaro ra hoʻi Isaia e faʻaʻite i tō te ao ē, teie tei faʻaotihia ʻōna te haere mai. E ʻōna, nāna hoʻi i parau i te raʻi ē, ʻo vai tāʻu e tono, ʻo vai tē haere nō tātou? Tei roto te reira Isaia pene 6. Pāhono atura, ʻo vau tā ʻoe e tono, ʻo vau tē haere nō tātou. I haere mai ra ʻōna, e rave mai ʻōna i te huru o te hōʻē māmoe. Nō te mea tā māmoe, ʻāʻau fāriʻi, ʻāʻau auraro, ʻāʻau peʻe noa. E ʻua ʻite tātou ē, te ʻohipa i tupu i nehoʻi ia Ietu i tōna haereraʻa mai i te ao nei. ʻUa haere i terā vāhi, ʻua haere i terā vāhi. I roto i tōna mau tere, i riro noa ai ʻoia e taʻata faʻatupu maitaʻi, faʻatupu hau, nō te tahi pae rā, e taʻata ʻōrure hau teie. Tē nā ʻō ra paʻi i roto i te Ioane pene 1, i te ʻīrava 12 ē, māramarama maitaʻi tātou i terā parau, fāriʻi e faʻaroʻo i tōna ra iʻoa, hōʻatu i te mana ia rātou ei tamariʻi nā te Atua. E te ʻohipa ia tāna i rave, i te iʻa o te tūraʻiraʻa i te taʻata ʻia riro mai ei tamariʻi nā te Atua. E manaʻo noa ai te tahi pae, tē riro noa ra rātou ei tamariʻi nā te Atua. E tōna ia tere Ietu i tō tātou ao, te vāhi peʻapeʻa rā, ʻua haere mai ʻōna i ʻōna ihora, ʻaita tōna ihora taʻata i ʻite atu iāna. Tenā ia haʻapiʻiraʻa rahi atoʻa ia te reira nō tātou i teie mahana, te faʻahiʻoraʻa e te faʻahōhoʻaraʻa Isaia ia Ietu i te parau nō tōna haere-mātāmua-raʻa mai i te ao nei, tē ʻite ra ʻōna i roto ia Ietu terā māmoe ʻino ʻore. Terā māmoe hinaʻaro ra e ʻimi i te ora. Faʻahi ʻō nei te hōʻē ʻānimara tei ineine roa i te pūpū ei tūtia, ei tāraʻehara nō tātou te taʻata nei. E te niu o te reira, nō tōna ïa here i tō te ao. Terā ïa tāna i parau ia Nikotemo. ʻIa ʻite mai ʻoe, mai ia Mote faʻateitei i te ʻōfī i te mētēpara, faʻateitei atoʻa te Tamaiti a te taʻata nei. Te ʻite ra tātou te huru faʻateiteiraʻa, mea haere i niʻa i te tātauro. Te huru, huru pērā hōhoʻa tā Ioane, tā ʻItaia hōroʻa ra nō Ietu, e māmoe e arataʻihia i te vāhi tūpaʻiraʻa. Teienei, mea nāhea tātou ia hiʻo na ia Ietu i teie mahana? Te hiʻo atu ra ānei tātou iāna mai tā ʻItaia hiʻo ra, mai tā Ioane e hiʻo ra? Mai te peu e te reira tā tātou hiʻoraʻa, te reira tā tātou faʻariʻiraʻa faʻaroʻo i teie mahana. Te tūraʻi ra ïa te reira ia tātou e, e tā tātou huri tua faʻahou i tō tātou ʻaʻai te Atua. E e hau atu rā tō tātou here, tō tātou maitaʻi nei e hoi ana. Nō te reira tō ʻū i parau ē, tui turu te pene haru mā vau e te ira vau. ʻIa tae mai rā ka nei. Te vai maori rā nei te faʻaroʻo i te fenua nei. Terā tōna aru e ʻia hoʻi mai au. Terā paʻi mau taʻata taʻi hare tōna e faʻaore i te fenua nei. Terā mau taʻata taʻi hare tōna e pohe nō rātou i niʻa i te tātauro. Haere mai ānei rātou e faʻariʻi ia ʻia hoʻi atu vau? Te vai ra ānei te tāuʻa mai iaʻu ʻia haere atu vau? Te reira, tei te taʻata tātaʻitahi te pāhono i te reira, roto i tōna ʻāʻau. Māuruuru. Māuruuru ʻorometua. Hoa here mā, rave mai tātou i te puta ʻApotarupo, pene 5 ʻīrava 6. Hiʻo atu ra vau, e inaha, tei rōpū mai te terōno e nā mea ora e maha ra. I te ārea i rōpū atu i te mau peretiputero ra, te hōʻē ʻārenio i te tiʻaraʻa, mai te mea nō taparahihia ihora. E hitu ōna tara, e hitu hoʻi mata, ʻoia nā vārua o te Atua toʻohitu, i tono-haere-hia nā te ao atoʻa nei. I tono-haere-hia nā te ao atoʻa nei. ʻOrometua, e aha te hōhoʻa i faʻaauhia ia Ietu i roto i teie nei ʻīrava tā tātou e taiʻo nei, e e aha mau te auraʻa o taua faʻahōhoʻaraʻa ra? Māuruuru maitaʻi, ʻaita tā tātou parau e taui ra, te vai noa ra hoʻi tātou i tā tātou parauraʻa nō teie taime. Te ona e tātou i tā tātou ʻīrava tāmau, i te ʻīrava tāʻu e hōroʻa mai ra, ʻApotarupo pene 5, i te ʻīrava 7. Nā reira, haere mai ra ʻo ia, ʻua rave mai ra i taua puta ra i roto i te rima ʻatau tei pārahi i niʻa iho i te terōno. Te ʻite ra tātou i ʻō nei, te hōhoʻa e vaihohia ra nō Ietu, terā hoa hōhoʻa parau tātou ē, roto i teie pāpaʻiraʻa, roto i te puta ʻApotarupo, te faʻahitihia ra ia tātou te faito o teie ʻārenio, o te upoʻotiʻa. ʻEre? Nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 6 ē, hiʻo atu ra vau, inaha, tei rōpū mai te terōno e nā mea ora e maha, i te ārea i rōpū atu i te mau peretiputero, te hōʻē ʻārenio i te tiʻaraʻa mai te mea ra nō taparahihia ihora. Te ʻite ra tātou e tei rōpū mai te, ʻō nei, terōno. E aha te roa te parau. Te ʻō mai te tātou ʻō nei. Te tiʻaraʻa mai te mea ra nō taparahi-noa-hia ihora. I te ārea i rōpū. ʻAita atu e tumu i roto i te parau nō te ora o te Atua, te ora o te taʻata. E ʻaita atu e parau i roto i te ʻāʻau o te taʻata, tōna Atua, i rōpū i te mau mea atoʻa. I roto i te ʻāʻau o te Atua, ʻo vai tō rōpū? Te taʻata tāna e haʻafaufaʻa ra. Nā roto i tāna tamaiti ia Ietu Metia. E ʻia ʻite maitaʻi tātou ē, te ʻohipa tāna i rave, mea nā roto ïa i tōna here. ʻAita paʻi hōʻē ʻohipa tāna i hinaʻaro ra e tītau mai ia tātou i muri iho. Nā ʻoe māʻiti. ʻUa ʻite na ʻoe nā vai ʻoe i faʻaora. Nā vai tā ʻoe tārahu, tā ʻoe utuʻa i haere e ʻaufau. ʻAita atu ïa tō ʻoe ʻāʻau i te ʻiteraʻa ē, pāhonoraʻa ïa i te maitaʻi tāna i rave mai nō ʻoe. Teie te tahi atoʻa ïa manaʻo nō tātou. ʻIte hoʻi tātou i rave aʻe ra tā ʻItaia parauraʻa. Nā roto i te e au ʻoia i te māmoe, ʻō nei, e au ʻoia i te ʻārenio. Fānauʻa hoa ïa te reira. Terā parau paʻi tātou ē, terā itoito taʻa ʻē i roto ia Ietu. Terā pūai taʻa ʻē, tūraʻihia e tōna here, i aroha mai te Atua i tō te ao, ʻua tae te hōroʻa mai tāna tamaiti fānau tahi. Terā hinaʻaro ra ē, e tiʻi roa i terā hōhoʻa tāna i tuʻu i niʻa i te taʻata, hāmani tātou i te taʻata ia ʻai tō tātou huru, e tō tātou hōhoʻa. Taʻitaʻi roa, haere roa, nō te mau faʻahorohia i roto i te pohe. Mea paʻi haere roa i te pohe, ʻua ineine Ietu i te haere. Nō tōna rā here, tōna here ia tātou. Hinaʻaro ai ʻoia e haere roa, e tiʻi, faʻahoʻi mai. ʻIa tae mai ʻō nei i niʻa, tē nā ʻō mai ra e aha, teihea tō ʻoe tara e te pohe, teihea tō ʻoe rē? ʻUa roaʻa ia Ietu te rē. Teie nā tātou atu ra e faʻaʻite i te reira upoʻotiʻaraʻa tō Ietu. Nō te mea tāna i rave nei i te tātauro, ʻua oti. Tē toe ra ia tātou i teie mahana, haʻapāpū ra i te reira nā roto i tō tātou oraraʻa, ʻaita. ʻUa ora mau ā Ietu, ʻua tiʻa mau ā Ietu, e aha ia tōna auraʻa? Pauroa te mau mea e arataʻi tātou i roto i te mau ʻohipa pohe, i roto i te mau ʻohipa tāhuti, i roto i te mau mea pau noa, faʻatupu tātou i te tiʻafaʻahouraʻa o te Metia i roto i te reira, e auraʻa parau terā. Te reira te mau mea i taʻa ra tātou, ʻaita e tano i tā te Atua parau, ʻaita e tano ra i te hinaʻaro o te Atua, ʻa rave ā tano i terā, faʻatupu i te tiʻafaʻahouraʻa o te Atua, o te Metia, i roto i tō tātou oraraʻa. Terā ia, māuruuru. Māuruuru ʻorometua. Te ʻārenio o te Pata. Petero 1, pene 1, i te ʻīrava 18 e tae atu i te 19. E taiʻo atu tātou i te reira. ʻĪrava 18. ʻUa ʻite hoʻi ʻoutou ē, ʻaore ʻoutou i hoʻohia i te mea e ʻino noa ra, mai te ʻārio e te ʻauro, i tā ʻoutou parau faufaʻa ʻore i tuʻuhia mai e tō ʻoutou hui metua ra, i te toto taoʻa rā o te Metia ra, mai tō te ʻārenio ʻino ʻore e te maʻi ʻore. ʻOrometua, nō te aha ʻo Petero i haʻapāpū ai ē, ʻua hoʻohia mai tātou i te toto taoʻa ra o te Metia ra, mai tō te ʻārenio ʻino ʻore e te maʻi ʻore? Māuruuru. E hiʻo na tātou i ʻō nei, ʻo Petero, e ʻĀti Iuta teie taʻata. E ʻĪteraʻera atoʻa teie, ʻua mātau mai teie ʻōna i te mau taʻo parau. Teie ʻoia na ia parau i mua i tōna nūnaʻa. E parau paʻi ia tātou, e mau taʻo parau teie tei faʻaʻohipahia na i roto i te oraraʻa o te Tetene. Te mau faʻaueraʻa i faʻapaʻonaʻahia i roto i te Tetene. E nō teie taime, tē ʻite ra ia tātou ē, ʻia parau na ʻo Pauro, ʻaita ʻoutou i hoʻohia i te mea ʻino ʻore noa, i te toto taoʻa rahi ra o te ʻārenio, e riro ra hoʻi te ʻāʻau o te taʻata i te reira mahana, i te reira tau, i te feiā ʻāʻau. Haʻamata atu ai te tōʻaruʻaru. Haʻamata atu ai te tāʻueʻue i roto i te parau nō te tiʻaturiraʻa. E ʻō nei te nā, ʻaore rā Pauro e haʻapāpū ia rātou, e mea mā. Mai paʻi tē manaʻo ra ʻoutou e ʻohipa naʻinaʻi noa, ʻohipa māmā noa teie tā Ietu i haere mai e rave. Tē haʻapāpū atu nei vau ia ʻoutou ē, ʻaita. Nō te mea ʻua ʻite vau. ʻUa fāfā roa vau, ʻua ʻite mata roa vau i terā mahana. Te ʻohipa i tupu i niʻa iho i tō tātou Fatu ia Ietu Metia. ʻIa parau anaʻe te parau nō te ʻārenio, te mea pōraʻo ʻore, te toto taoʻa rahi, tē faʻahaʻamanaʻo noa ra ʻo Petero i te ʻohipa i tupu ra i te Tetene. Te tere ra ʻo te Tetene, ʻua mau maitaʻi te reira i te ipu ʻore i te ʻāʻau o Petero. Tāna ia e hinaʻaro ra e haʻapāpū maitaʻi ia rātou ē, te tere o Ietu i te ao nei, ʻua reinihia tōna parau i roto i te Tetene. Nō te mea te Tetene, te parau tātou ē te hutiraʻa hōtēra o te ʻĀti Iuta. E ʻia ʻite rātou i terā taime, te hinaʻaro o Petero haʻapāpū ia rātou ē, te parau nō Ietu, e parau teie, nō roto mai ʻōna i te Tetene i te haereraʻa mai. Terā Tetene tā tātou e poihere noa ra, e parau noa ra, e tiʻaturi noa ra, tōna tumu, nō roto mai ia i te Tetene, nō te hōʻē nei hōroʻa mai ē, nō te haere mai e faʻaora i tō te ao. Terā ia te manaʻo nō teie taime. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, māuruuru maitaʻi. Hoa here mā, haere ā tātou i mua. Tō roto i te Ioane, pene 18, mai te ʻīrava 19 e tae atu i te 20 tā tātou nei taiʻoraʻa. ʻUa ui maira te tahuʻa rahi ra ia Ietu i tāna mau pipi, e tāna parau e haʻapiʻi ra. ʻUa parau atura Ietu iāna, i parau faʻaʻite noa vau i te taʻata atoʻa, e tiʻa vau i roto i te mau tunato ra, e i roto i te hiero ra i te haʻapiʻiraʻa, i te vāhi e ruru ai te ʻĀti Iuta ra, ʻaore roa vau i parau i te vāhi moʻemoʻe. Te uiraʻa ʻorometua, e aha tā Ietu i haʻapāpū ra i tōna anianiraʻahia e te tahuʻa rahi? Māuruuru ʻorometua. Māuruuru maitaʻi. Teie nei, i roto i te tauʻaraʻa parau e vai ra i roto i te tahuʻa e ʻo Ietu, tē ʻite maitaʻi ra tātou ē, tē vai ra tō rātou fāriʻi ʻore ā, tē vai ra tō rātou, parau tātou ē, au ʻore atoʻa i te ʻohipa e tupu ra. Teie nei ā te uiraʻa ē, e aha tā Ietu e haʻapāpū ra nō niʻa, e haʻapāpū ra i tōna aniraʻahia e te tahuʻa rahi? Teie nei tā tātou ʻīrava nō teie taime ra, tei roto i te Ioane i te pene 18. Teie nei, i roto i tā tātou mau pue ʻīrava, tē vai ra iho ā te ʻāʻau fāriʻi ʻore. Tē nā ʻō ra paʻi, ʻua ui maira te tahuʻa rahi ra ia Ietu i tāna mau pipi, e tāna parau e haʻapiʻi ra. Parau atura Ietu iāna, parau faʻaʻite noa vau i te taʻata atoʻa, e tiʻa vau i roto i te mau tunato, i roto i te hiero, i te haʻapiʻiraʻa, i te vāhi e ruru ai te ʻĀti Iuta, ʻaore roa vau i parau i te vāhi moʻemoʻe. E aha ʻoe e ui mai ai iāʻu? E ui atu i te feiā i faʻaroʻo mai tāʻu parau ia rātou, ʻua ʻite hoʻi rātou i tāʻu i parau atu. Teie nei, tē ʻite ra tātou i ʻō nei te huru paʻi o te tahuʻa rahi ʻo Taiafa, tē vai ra terā māuruuru ʻore, tē nā ʻō ra Ietu ē, i te hea taime tōʻu rave ʻōmoʻemoʻeraʻa i te ʻohipa? Tē māramarama ra tātou ē, ʻaita Ietu e hinaʻaro ra e huna, e faʻaʻite ra hoʻi ʻōna i tōna tere i te ao nei, nō te haere mai ʻōna e faʻaora. ʻIa au hoʻi i tā te pātai Faufaʻa Tahito i faʻaʻite, ʻia au i te parau tā ʻĪtaia i ʻite e māmoe teie, ʻia au i te parau a Ioane Papetito ē, te ʻārenio a te Atua, haere mai nei Petero e parau ē, teie ʻārenio ʻino ʻore noa. E te mea tē tupu nei te tahuʻaraʻa parau i roto iāna e te tahuʻa. E tē nā ʻō ra ʻōna ē, ʻaita vau e mātau i te rave, i te hea taime tōʻu raveraʻa i te ʻohipa i te vāhi moʻemoʻe? Teie nei ʻoe, haere hiʻo i te tunato, haere hiʻo i te vāhi ruru ai te mau ʻĀti Iuta. Teie nei, i roto i terā hiʻoraʻa manaʻo tā Ietu e hinaʻaro ra e parau, tē hinaʻaro noa ra Ietu e parau ē, ʻaita paʻi ʻōna e mātau i te rave i te ʻohipa i te pōiri. ʻIa au paʻi i tōna tiʻaraʻa ē, haere mai ʻōna e pohe, ʻaore rā haere mai ʻōna e ʻimi, e faʻaora i tei moʻe. ʻUa ʻite rā tātou i muri iho mai ē, ʻua riri teie tahuʻa, e tāna ʻohipa i rave, ʻua moto ʻōna i te pāpāriʻa o Ietu. Terā ia te tahi manaʻo nō te taime. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. Hoa here mā, ʻua ʻite tātou ē, ʻo Ietu te Pata, ʻia au tā tātou nei upoʻo parau atoʻa, te ʻārenio o te Pata. E tē pohe Ietu i te Pata, e tē faʻaʻite atoʻa ra i te tiʻaraʻa o Ietu, ʻei ʻārenio nā te Atua. E tē ʻite ra tātou i te ʻĀpotarupo, tē faʻahitihia ra te parau nō taua ʻārenio ra ʻo tē taparahihia. Teie nei, ʻorometua, e aha te tūʻatiraʻa i roto i teie Pata, teie ʻārenio o te Pata, haere mai i te ʻārenio nā te Atua i roto i te ʻĀpotarupo, pene 5 ʻīrava 6 e faʻahitihia ra? Terā Pata, parau paʻi tātou ē, terā ʻārenio e faʻaʻohipahia i roto i terā Pata i ʻAifiti, e taipe te reira. ʻEre, tae mai nei Ioane Papatito, nā ʻō mai nei Ioane Papatito ē, teie te ʻārenio a te Atua, ʻaita ia Ietu i pohe atura. E haere ra rā ʻōna, te reira ʻōna e haere ra e pohe. Terā i roto i te puta ʻĀpotarupo, voti, ʻaita Ietu tō reira faʻahou i te tātauro, ʻaita Ietu hoʻi i te tātauro, e faʻahaʻamanaʻoraʻa rā teie nā Ioane, i roto i te puta ʻĀpotarupo ē, mea nāhea te taʻata i te faʻaoraraʻahia, mea nāhea te taʻata i te ʻiritiraʻahia nā roto mai ia ʻAifiti pae vārua, mea nā roto ia i te Pata mau, ia Ietu Metia. I roto rā i te ʻĀpotarupo pene 5, ʻaita e parauhia ra te parau faʻaterōnaraʻa i mua nei. Teie taime, tē hinaʻaro noa ra Ioane e faʻahaʻamanaʻo. Maoti te ora o te taʻata, mea nā roto ia i terā ʻārenio, tei haere mai i roto i tō tātou, ʻua haere mai na ʻoia. Teie tā tātou e tīaʻi ra i teie taime, ʻaita tātou e tīaʻi faʻahou i te ʻārenio, tē tīaʻi ra tātou i te riona nō te ʻōpū o Iuta. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. ʻOrometua, ʻia au i te tūtia tā Ietu i rave nō tātou, nāhea tātou i te ora i te reira, e nāhea tātou ʻia faʻaʻite rahi aʻe i te huru maitaʻi roa aʻe o Ietu i roto i tō tātou oraraʻa? Māuruuru. Māuruuru maitaʻi. Tē nā ʻō ra paʻi Paulo i te hōʻē taime, tē horo nei au, e ʻere mai te mea ra ʻua roaʻa iāʻu. Tē faʻaitoito nei rā. E hōʻē roa mea aʻu e hinaʻaro nei, ʻo te haʻamoʻeraʻa ia i te mau mea i muri, e te tītauraʻa i terā pae ʻō. Te reira, mea nā reira tātou e nehenehe ai, e parau ai tātou ē, e faufaʻahia ai te tūtia faʻaora tā Ietu Metia i rave nō tātou. ʻIa parau na tātou i te parau nō te pohe, e au tātou e parau i te parau i te tiʻafaʻahouraʻa. ʻIa parau anaʻe tātou i te parau i te tiʻafaʻahouraʻa, e au tātou e parau i te parau nō te pohe. Teie nei, tē vai ra te parau i te tiʻafaʻahouraʻa ʻia tae i te mahana Ietu e hoʻi mai ai. Teie rā tiʻafaʻahouraʻa, tē hinaʻarohia ra e faʻahaʻamanaʻo ra e parau ia tātou i teie taime. ʻEiaha terā tiʻafaʻahouraʻa tā Mareta rāua ʻo Maria e parau ra ē, ʻua ʻite māua ē tē vai ra te tiʻafaʻahouraʻa i mua nei. Terā rā tiʻafaʻahouraʻa i teie mahana. Te tanuraʻa i terā taʻata tahito pauroa te mahana, e te faʻatiʻaraʻa mai i terā taʻata ʻāpī. Te reira, mea nā roto anaʻe terā, te taʻahiraʻa mātāmua, te hiʻoraʻa i mua, ʻa piti, te haʻamoʻeraʻa i te mau mea i muri, e ʻa toru, te tāmauraʻa i te ora i roto i te Atua. ʻIa topa na, ʻaita tā te Atua e hinaʻaro, te ʻāʻau paruparu ia. ʻIa hiʻa anaʻe tātou, te ʻiteraʻa ia tātou ē ʻua hape tātou. Nehenehe ai tātou e fāriʻi i te roho o te Atua nō te tātaʻi ia tātou. Nehenehe ai tā tātou mau hara e faʻaorehia. ʻIa ora anaʻe tātou i te reira huru faʻaitoitoraʻa, ʻua roaʻa ia tātou i te fāriʻi i te tūtia a Ietu Metia, tei riro ʻei rāveʻa tā te Atua i faʻataʻa, nō te tiʻi mai ia tātou, e ʻimi, e faʻaora i te moʻe. Terā, tuahine Adeline, te manaʻo hinaʻaro e faʻatae atu, ʻia ʻite i te uiraʻa tāʻu e faʻatae mai nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, māuruuru maitaʻi hoa here mā, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa, e tē vaiiho atu nei hōʻē ʻīrava i rotopū ia ʻoutou, ʻoia hoʻi tei roto i te ʻApotarupo, pene 5 ʻīrava 6 o tā tātou i tuatāpapa mai rau aʻera. Hiʻo atu ra vau, inaha, tei rōpū mai i te terōno, e nā mea ora e maha ra, i te ārea i rōpū atu i te mau peretiputero ra, te hōʻē ʻarenio i te tiʻaraʻa mai te mea nō taparahihia iho ra. Tē vaiiho nei te manaʻo i roto i tō tātou ʻorometua nāna i pūhou mai i tā tātou nei tuatāpaparaʻa, ʻoia hoʻi te ʻarenio, te Pāta, e nāna atoʻa e faʻaoti mai i tō tātou nei pure. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, e hoa here mā, māuruuru maitaʻi i te ʻāpeʻeraʻa mai, nā te Atua ʻoutou e tauturu mai, e ʻa fārerei faʻahou tātou ananahi. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi tuahine Adeline, māuruuru i te feiā atoʻa e faʻaroʻo mai ra ia tātou i teie mahana nei, māuruuru atoʻa i tō tātou taeaʻe Mauna, ʻa ia tātou e poroʻi ra ia tātou. Te Pāta mai i teie mahana ʻo Ietu Metia. Te oraraʻa i roto i tōna pohe, e tōna tiʻafaʻahouraʻa. Te hōʻē oraraʻa ʻāpī tāna e tīaʻi mai ra ia tātou. E ʻere i roto i te ora noa i roto i te hōʻē ʻōroʻa haʻamanaʻoraʻa. Te oraraʻa rā i roto i tōna mau māuiui. Mai peu hinaʻaro te Atua i haʻapaʻo ia tātou. Tē tīaʻi mai ra ʻōna ia tātou, ʻia fāriʻi ia tātou, i te haʻapaʻo ia tātou. ʻIa nehenehe ʻoia ʻia rē, e ʻia upoʻotiʻa i roto i tō tātou oraraʻa. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi roa tātou i roto i te toeʻa o teie mahana, e ʻia ʻāpeʻe tōna vārua ia tātou. Pure tātou i te Atua. Māuruuru e tō mātou Metua, nō tā ʻoe parau. Nō te fānaʻo tā ʻoe vaiiho ia mātou. Te ʻiteraʻa mātou te huru o te hōʻē teretetiāno, i roto i te faʻaauraʻa o teie mau ʻōroʻa, i roto i te Pāta, i roto i te ʻarenio, e i roto i te mau faʻanahoraʻa i tītauhia. Tē vai atoʻa ra te parau o te pohe, te tiʻafaʻahouraʻa, tē au ia mātou ʻia pohe i roto ia mātou, e ʻia tiʻa mai ʻo Ietu Metia, ʻo ʻoia anaʻe, i roto i tō mātou haereʻa. ʻA haʻamaitaʻi mai, tauturu mai, fāriʻi aroha i tā mātou pure, i roto i te iʻoa moʻa o Ietu. ʻĀmene.